La EPSI Anas Wayuu te invita a participar en la primera Jornada Nacional de Vacunación de regreso a clases con toda protección, la que te ofrece vacunas gratuitas para población infantil menor de 6 años, también para niñas, niños y adolescentes de 9 a 17 años, para mujeres gestantes y en edad fértil de 10 a 49 años. Para población priorizada ofreceremos influenza y susceptibles para fiebre amarilla de 1 a 59 años y vacunas para COVID para toda la población. Recuerda, la EPSI Anas Wayuu te invita a regresar a clases con toda protección. Juntos gestionamos salud. Tü EPSIka Anas Wayuu, jeenajirüin jia joo süpüla tü palajatkat amakuunajiraa so'u juyakat tü, tü jaapakat jümüin jüle'ejapa jünain ekirajawaa jüchukua'aya. Eere jaapüin makuuna maliapalasat napüla tepichikana 6 juya, jieyuu otta tooloyuu, namaa na jima'aliikana 9 sünain 17 juya. Otta müsia na jieyuu ipuonnuukana eekai 10 naya juya sünain 49. Otta müshia na waneeirua, süpülakana jookana süpüla wanülüü, süpüla tü makuuna influenza münakat, otta müshia süpüla fiebre amarilla münakat, jümüin eekai 1 naya juya sünainmüin 59 nouyase. Soto jaa'in, otta eeinjatüin tü makuuna süpülakat COVID. Jüle'ejapa jüchikua sünain clase, soto jaa'in tü. Jiakana otta wayakana, wachajaajiraain wakuaippa jüpüla anaa.